Bonjour, bonjour zot tout, koman i lé ? Avèk toujour plézir ke mi retrouv azot atèr la pou parl de kuizine nout péi, La Rényon. Zordi nou va fé in kari gro poi. Pa mal de pèrsone lavé demann amoin koman fé dé grin. Moin mi fé a ma fason, mi mont azot la fason trè trè sinp a fèr, in. Pou sa va faloir lé zépis ke lé inskri a la fin du générik, in, si zot i vé zèt in ti kou d'èy dési. Épi le gro poi, nou néna plizièr fason de fèr. Soi nou fé kui ali dirèkteman, in, ou soi sinonsa nou ashèt an konsèrv, in, pou fèr. É la konsèrv lé pa èkstra èkstra, parske nou koné pa koman banna la fé sa, koué la mèt dedan, koman la fé kui é tousala, in. Donk moin mi préfèr fé kui, i pran in pé de tan. É bon, bin apré lé bon lé zafèr. I fo anou du tin, dé zoignon. Alor bien fé revenir le tin dan lé zoignon, ke se soi du tin vèr ou du tin fré, in, i fo bien fé revenir ladan. É si mi revien in ti pé sur lé bann poi, in, le pri de la boit de poi de 700 gram ou 500 gram lé pli shèr ke le sashé de 1 kilo. Sé vré k'i demann osi in pé de tan pou fèr, in, pou fèr kuir. Shakinn na sa métod, in, in pé va dir amoin konmsa, ba, i fo lès tranpé tout la nuit, lot va mèt dan in kokot, zot i fé konm zot i vé, in, donk lé trè trè sinp, in. Voilà, pou la, ma la azout du lay, du sèl é du poiv, in. Le poiv, pa oblizé de mèt si zot i èm pa tro, parske sé vré ke le poiv, na in pé lé alèrzik, ou sinonsa, ba, i èm pa. Bon, moin, ma mèt ladan. I fo amoin in ti pé de kurkuma, ke zot la vi atèr la. Se kurkuma péi, éséy de trouv in bon kurkuma pou pouvoir fé zot kari, in. La métod de fèr kuir lé parèy pou kaziman prèsk tout lé grin, in. La, sé du gro poi ke moin la fé kui par moin mèm, in. Bon, moin la pa lès tranpé, moin, in, parske moin, sé lékol ou mi fé kui dirèkteman. Lès tranpé, oui, lé bon pou sèrtin, é apré, na tout la po, la kos de poi ki vien dési, la, sa i sort an ta dan in marmit, lé pa parèy, in, le gou pa parèy, la manièr de manzé pa parèy, in. Donk sé azot de voir, in, i pran in ti pé plis de tan, pétèt dan la kokot, 20, 30 minit a pé pré. Si zot i lès tranpé tout la nuit, bon, a pé pré in vintèn de minit, in, san plis. Sinon, ba, i fo 1 èr de tan a pé pré pou fèr kuir, in. Kan lé zafèr i bouy, ba, zot i bès le fé désou, zot i lès kuir ti dousman. Voilà. La, ma la azouté, nou lès ali kuir, ba, li kui ti dousman ladan, konmsa, konm zot i voi la, ziska se ke néna in ti sos dedan, in. Sé azot de voir, in, de koman zot i èm sa. Épi, sé in kari ki pé manzé avèk, bin, sa i va avèk tout. Sé in bon kari brèd shoushou, in rougay mang tèl ke sé, in bone sos piman, in bon rougay tomat, tousa i pas bien avèk. In bon roti por osi, bon, lé trè, trè bien, in, konm zot i vé, sa i pas avèk tout sa, in. Épi, kan zot i fé kui 1 kilo konmsa la, bin, i sifi de partazé par ti kantité, mèt o konzèl épi rézèrvé par la suit, in, pou la suit, in. Voilà, kari trè sinp a fèr pou zordi. Mèrsi azot d'avoir suiv sa. Bin, randévou la proshèn foi pou in nouvèl resèt, biensir, de La Rényon. Alé, ni artrouv.